Upliki nani, nahki pali banghwisma? Yamni balram bila baikra maikisna kumi bani, naha video ka kaikisma banira. Yang pain nu sna man nani naha video ka kaikisma taim, man nani lukanka bara brisma nahki siknis nani bara ba wina help takaia dukiara, nahki siknis nani ba wina rawaia. Bamna upla ailal wan ulbanka nani ailal daukan bara sa, yawan nani siknis satka wala nani dukiara aisabia. Sakuna yawan nani siknis kau satka wala nani dukiara aisaras ra, man nani kumi banira maisan pakaia want sna man nani tanka bri kama, samtaim ba yawan nani wark nani tilara ba mihta video nani ba ailal sunras wan munisa. Sakuna wark nani na wina minit kum chans bribia taim, yawan nani video nani daukanka ba ailal pali daukan kabia. Kan nit sa man nani kumi bani tanka briaia plikisma ba, yawan Miskitu wan bila kat, Miskitu luhpia baku aisanka nani ba dauki maikaia man nani kumi bani baha dukia nani ba nu kama. Bamna upla ailal nani wan ulban kan yawan nani aisanka nani daukbia, sampla kum mai wimna kaka wan lal klahwanka dukiara, wan biara klahwanka dukiara, wan auyara siknis bara ba dukiara, diara wala ba wan dusa klahwanka nani. Upla kum kum want sa nu takaia sugar sikniska ba rawisa ki, rawras ki, o rawras kaka dia daukaia, dia sat pilska nani ba dimna kaka pain kamna ki, dia dukia nani ba yang daukaia sna ki. Bamna baha dukia nani ailal ba wan lukanka ra nampa nampa dukia nani wankisa. Bamna yawan nani man nani kumi bani wal aisanka daukaisa diara ailal tilara. Sakuna man nani want sna nu kama, yawan nani ba wark sin takisa, diara wala nani sin daukisa bara taim nani uba ailal wankras sa. Sakuna yang man nani kumi banira mai wiri kan Dawan kupia laka, Dawan yamnika, Dawan blessingka, Dawan kupia pihnka laka yang wal ban ba ban kabia bara, yang ra chans aikbia bara, kau rayaki na tasbara ai brin ra, man nani kumi banira siknis nani ba dukiara mai wi waia. Muihki laikra, siknis nani ba ailal pali bara sa. Siknis ailal bara ba raya nani sa. Yawan nani wan Miskitu kiamka tilara baha sikniska nani uba pas kaina piuara kaikras kan. Kuna na taim piuara siknis nani ba ailal bara sa, yawan nani wan Miskituka liska nani ra sin. Bamna upla ailal ba baha sikniska nani ba nahki help briaia, nahki pain takaia ba ai tanka briras. Bamna yawan nani wan kupia aiska wal lukisa man nani kumi banira help mai munaia. Upla kum kum nani yang ra ai ulban bara sa, Ispail bila kat mensaje privado ra. Yang ansa munaia kabia sa ailal nani ra, sakuna kum kum nani ba ansa munras sna. Ansa munras sna kan kau laki kaikras sap nani ba, wala nani ba yang chans ba mihta uba pain lal kat mai wiras sna, dia dukia nani pali nit takisma ba nu takaia. Bamna kuna man nani baha wisi mai ulbras sna bara baha ba baku ban tiwbia lukpara,